Just make sure. Kita pano ki loto mea ke leiloa, kae na mate ko katoa. Just never mai ke leiloa. Yeah. Just never leiloa. Do you need it? Yeah. Can you just tap it? It's an option. Where's your phone? Can I just check the light? Can you look at the picture of the colors? Yeah, they do. And they know. Just wanna check if it's on. Just go on your Facebook, yeah, and then the Ekalesia page. You wanna go ask? Kana Paulo? Kana Thomas? Kainga te tala. Kafai ko tana tutai, ko na me fai te tala, then you're too late. Go ask Eli right at the back. Ekalesia, ko Thomas me fai te tala, tala ko. I went and took the parcel and the whole thing came down. Look at that. When they put it on, it just looked like I'm so glad. That one is heavy. That one is heavy. That fabric. Just from walking around. Nei tou Aliki, ko Iesu Keliso. E kamata te tapuakiga a tatou i mua o te Atua. Kafai a Keliso e seki toe tu ake mai tino mate, ko se aoga a te otou fakatuanaki. Kae koi tumau foki eiloa koutou i otou agasala. Ke fai te tou talo. Te Atua te motou Tamana fakatelagi, ko te Atua koe telā e maluga, koe tou nofogaliki. Ko te Atua foki koe telā e ola koe mai te kamataga nei ke oko atu ki te se gata mai. Ne faite ne koe te lagi mo te lalolagi, mea katoa ki tou mana mo tou malosi, tou poto. Ko te Atua koe telā e o koe a vikiga nei ke oko atu ki te se gata. Ko te ulaga foki tenā ko ala mai matou ki loto i tou fale tapu, avatu ki ou mua te tou taulaga fakafetai. E tua maise mo te fakaolataga ne fai ne koe. Ala i te mate, mo te toetu manumalo o koe mai te tuugamau. Molimauina ne matou, a te silisili. E tonu eiloa ko Iesu ko te Tama a te Atua ola. Matou e fakamaulalo ki ou mua i te itula tenei. O mai matou te Atua. Ona e manakogina foki se fakamaga o tou loto. Te Aliki, e akai atu ei matou ki tou Agaga, ko te mea ke penā galue mai koe i loto o matou taki tokotasi, e mulu fakama ne koe. Ke aumai ne koe a te malosi fou e tusa ei mo te toetu manumalo. Te mea ke penā faeloa manumalo matou mai te fili se aoga o te olaga tenei. Ke penā tumau atu faeloa matou i a koe. Ke se fai motou loto, kae fai faeloa tou loto. Penā takitaki ne koe te sauniga a matou. Kae foki ne koe mo tou ia. Ona ko te igoa o Iesu. Amen. Ka vikia ne tatou te alofa o te Atua, te pese ko fakatoka mai, fakafetai, alofa. Tatou fuaiupu muamua, tagata mai faitau e 12. Kafai ko maua, fakamolemole e faitau fakatasi. Ne maua atu ne latou te fatu ko oti ne fakateka keatea mai te gutu o te tanuga. Ne ulu atu ei latou, kae ne se maua ne latou te foitino o te Aliki ko Iesu. A koi tu latou mo olotou mafaufau seki maua lelei, ae ko e iloa me ko tu mai i olotou tafa tagata e tokolua olā gatu malapula. Mataku ei latou, kae kulou olotou mata ki lalo i te laukele. Kae fai mai tagata konā ki a latou, kaia e sala ei koutou a te tino telā ko ola mai i tino mate? E galo a ia i konei, kae ko toe tu. Masaua ana muna ne fai atu ki a koutou i tena nofoga i Kalilaia. Me tau o tuku atu au ki lima o tagata agasala, kae fakasatauro au. Kae i te tolu o aso, ka toe tu mai ei au. Masaua ei ne fafine ana muna konā. Foki mai ei latou mai te tanuga, kae ne fakamatala mai ne latou a mea katoa ki te tinogafulu mo tokotasi. Latou katoa ne konā. Ko Maria te Makatala, ko Ioana, ko Maria te matua o Iakopo, mo nisi fafine ne fakatasi mo latou. Latou konā ne fakamatala mai ne mea konā ki apositolo. Kae ko muna konā a fafine e pelā fua mo se talavale, kae se talitonu foki latou ki ei. Kae ne tu ki luga a Petelu, kae ne tele ki te tanuga. Ne punou ifo, matea ei ne ia sulu lino e tuku mai. Ne foki a ia ki tena fale, kae ne ofo i te mea ne tupu. Fakafetai. Ko gata i konei a te faitauga i tou faitau. Fakalagolago tatou ki te Agaga ke fakamaina mai ne ia a uiga konei. Tatou e vikia ne tatou te alofa o te Atua i te pese, te pati fakamisi, alofa. Fakatoka mai tau fai pese. E fonu koe i te alofa tauanoa mo te fakamaoni. Ko tou fakamaoni tela ne tausi ne koe a koe ga mai te kamataga nei ki te tega tamai. Ko tou fakamaoni foki tela ne tausi ne koe motou ola mai te vaiaso katoa tenei. Ko oko mai matou ki te aso muamua o te vaiaso tenei. E tumau tou alofa mo matou. Sala tela e fakapatino ne matou me ne oko tou ola mo so se fanau e agasala i te alofa. E maua ne ia te fakamā. Auā e tou te tou mama i lona te sala mo te olaga e ola ne matou, i kausakiga a matou mo fiafiaga e maua ne matou i te sala i aso takitasi o te olaga. E fifi a matou mo te fili mo ana fakaosoosoga. E tosala matou i nisi taimi, auā ko se teke ne matou a te fili mo ana fakaosoosoga, ko tosina ei matou. Kae fakafetai matou i tau fakatokaga ki olaga o matou. Me ne te alofa te pouli mo te koko te koga e matou le kei matou. Kae lava alofa puipui matou ke nofo o ola matou. Mo te tutonu tenei, te Atua te Tamana, e talitonu te loto e lavea ne koe a so se vaivaiga i luga i te olaga e ola nei a so se fanau o te ekalesia, tapuaki i luga i te tutonu tenei. Ko se mafai ne matou o lau atu, auā e mā foki matou māfai e lau atu. Me ko leva ne lavea ne koe. Ka lau atu foki ne matou ka se katoa ki ou mua. E iloa foki ne koe matou e loi ki a koe, te Atua. Tela matou e fakamaulalo ki a koe i te olaga e olagina ne matou. Auā ko taina, tuagane, matua, tamana, mo ko latou e masani mo matou i te olaga tenei, mana ko se faina, ko se tonuga e fai ne matou ke pokotia olotou olaga i te olaga e olagina ne matou, kae ke maua ne matou se manuia. E fakamaulalo matou, te Atua te motou Tamana, i uiga fai ne matou. Fakamaulalo matou ki a koe, te Atua te Tamana, auā e talitonu matou me tenei eiloa taimi e malele aka ei te alofa o koe tauanoa. Mana fai ke toe sala ne matou a mata alofa. Kae te ukega o taimi tuke ki matou o sala ki manuia mo te fiafia o te olaga tenei e olagina ne matou. Tela e puli a koe i te ia. Tela siga o te vaiaso, te Atua. Auā ko fakalavelave e pakipaki mo olaga o matou. Fakamaulalo matou ki a koe. Fakamaulalo matou ki a koe ona ko motou olaga tapuaki, te Atua, ki mua, ki tua, ki tafa. Kae talitonu matou me lava puipui, lava fakamagalo koe i olaga fakatau o matou, tosalaga mo vaivaiga o matou, te Atua te motou Tamana. Akai matou ki te fakaolataga a koe ne fai i luga i te satauro, ke mate, ke maligi tena toto, ko te mea ke fakamā kae fakamagalo ei motou agasala. Ko tena igoa foki loa tena e totuli atu ei matou i te tutonu o matou tenei. Te Atua malosi, te Atua tela ne faite ne koe te tagata. Ko te tagata. Tou aso tenei ko mai matou e tagata i tou fale tapu i te agaga tonu. Ke mai matou mafuta mo koe, te Atua. Tusa i te tapu atu ke mai matou. Matou e talo ki a koe i te itula tenei ki te tulaga. Ko i ou mua motou talo mo fakafetai. Tela foki mo te matou, matou e se. A ko te itula tenei matou ko talo. O tuku atu omotou manakoga, tela manakoga. Matou e akai tauvau ki a koe, Tamana. Ke alofa mai koe mo matou mo tou atu pate. E lavea ne koe, te Atua, tulaga o te olaga e olagina ne matou. Matou e lasi taimi ne fakatamala matou, tulaga te fakapea ne matou. A ko matou e akai ki a koe, te motou Tamana, ke alofagina ne koe matou, toe takitakigina ne koe matou ki te auala tonu tela e finagalo koe ki ei. E se na te kona ko tou Tamana. E lavea ne koe matou tino e fiakai ki ou manuia. Ligi mai ou manuia, te lau. Fakamanuia te fenua tenei e nofo matou i ei, ko filifili ne matou. Fakamanuia mai te umaga, lakau, te laukele, te uta, tai. Fakamanuia tagata e ola i luga i te laukele. Fakamanuia ne koe matou mo motou aofaga i loto i motou kāiga katoa. A matou e soko mo kāiga tausi. E isi motou fanau tausi. Matou e akai, te Atua te motou Tamana, ke fakamanuia ne koe matou mo motou fanau, fanau i loto i akoakoga. Fakamanuia ne koe, ke tuku atu te poto mo te mainaga o koe ki mai latou, ko te mea ke solosolo lei olotou taumafaiga, ke iku manuia, maua ei olotou susage mo te lumanai. Fakamanuia fanau ko ke lima tiute. Ke fai olotou tiute mo te fakamaoni. Ke solosolo lei i te vā. E se gata i konā, te motou Tamana, te vaiaso tapu tenei e fakafeagai matou, o manatunatu ki a koe te Atua. E ui ne fakatamala nisi o matou, a ko matou e manatua faeloa ne matou a te tāua o tau Tama fuatasi ko Iesu, i tena vau ki te lalolagi, ona ko tulaga o te agasala ko te aga i matou. A ko matou e akai ki a koe te motou Tamana, ko te mea fakamanatu ne matou a te vaiaso tapu tenei. Kae akai matou tou mana ke fakalagona ki motou loto takitokotasi te tāua o tena mate. Ke tuku i motou loto takitokotasi. Ke fai mo anoa o matou. Ke fakamautu ei motou talitonu, ke fakakona. Tena mate, tena toetu manumalo mai tolu atu, ke fai mo mea e tumau o takitaki matou ki ei. Matou e talo, te motou Tamana. Manatua ne matou a fanau a matou mo te vaitau tenei. Ke alofagina ne koe, ke fakamanuia ne koe latou. E ui e isi fakatamala latou i tulaga o te mai tapuakiga, ona ko ki loto te vaivai matou mātua. A ko matou e avatu talosaga ki te motou Tamana, ke takitakigina ne latou, ke lagona tonu ne latou a te olaga tapuaki mo koe, e manuia ei olotou olaga. E se gata i konā, te motou Tamana, talo matou mo te motou takitaki o te ka. Te motou tavini tenei, fakafeagai mo te tausiga o te lafu mamoe. Ke tuku atu ne koe a te uta e lasi ki luga i a ia, te iloa mo te mainaga, ko te mea ke taki ne ia te lafu mamoe e tusa mo tou finagalo. Fakamanuia foki ki luga i takitaki o vasega, ko te mea ke solosolo lei olotou takitakiga. Ke fai olotou galuega foki mo te fakamaoni. Ke tupu ola i ei a te galuega tasi mo koe. E se gata i konā, te motou Tamana, talo matou mo te malo tenei fakafeagai matou. Ke avatu ne koe ki a ia a te loto alofa mo ana tagata fenua. Ke mo a e fakatafao ne ia te politiki mo fai a mea kolā e pokotia ei a tagata. A ke avatu ki a ia a te alofa, alofa ki ana tagata. E se gata i konā, te motou Tamana, manatua ne matou a latou kolā e se iloa tonu ne latou a te tulaga o te mai tapuakiga. Mao, fulitua. Fakatulaga mo olotou manakoga. Alofa, alofa, motou Tamana. Fesoasoani mo latou. Te kau kata tua matou, ke tagi mai ki lona, o mai ki loto i tapuakiga. E se gata i konā, te motou Tamana, talo matou mo te atufenua matou tenā e fakamuli mai. Fanau konā i Tuvalu. Te malo Tuvalu. Te malo mo ana takitaki, ke oko ki te kaugā. Fakamanuia fanau salalau Tuvalu i so se koga telā e i ai latou i ei, motou Tamana, me i loto i akoakoga, me galuega, me tulaga foki o olo salasala manuia atu mo fakataumafaiga o latou. I vaitau tenei, a latou kolā e nofo tigāina i tulaga masaki fakafeagai, me i loto i fakaimasaki, me i loto i fale tino matua, me i fale takitasi, lomatua mo toeaina, ke oko ki fafine mo olotou fatunai, fafine mo olotou pepe, kae maise so se tenā o maku ko se sae atu. Tenā, ke alofagina ne koe te Atua. Ou lima mana ke mai i a latou, avatu te malosi, te ola ki a latou. Tenei te lei, motou Tamana, matou e talo ki a koe. Nai minute mai mua ka fakalogo matou ki tau muna, telā ka folafola mai tau muna. Koe ke alofa, fesoasoani ki luga i a ia, ko te mea ke fakakatoatoa mai ne ia te kano loto o tou loto te Atua. Ko te mea ke manogi atu a te tala lei, ke fakalagona ki loto takitokotasi o matou konei e fakalogologo. Tenā a motou talosaga e avatu, motou Tamana, i te vaitau tenei. Kae manatua ne matou latou kolā ne fakaalofa ona ko te faiga taua tenei e fai ki lau ne matou. Alofagina ne koe latou. Fanau seai mātua. Latou ko seai koga moe. Latou ko matelaina, fia kai, fia ai. Fakalatalata mai koe, ko malu ne ki latou. Kae fakafilemu ne koe te faiga taua tenei. E lā mea loa ko te fia o te tino telā e fakamafua ne ia a tulaga konei. Ke fesoasoani koe ki ana mafaufau, ko te mea ke iloa ne ia te mea tau o fai. E mua foki ko pokotia mai ki mua i motou fenua konei faiga taua tenei. Fakafilemu ne koe mea katoa i te mana o koe. Tenā motou talosaga, te fia o taeao tenei te Atua. E uke a motou manakoga ke laulau atu, a ko leva ne silafia ne koe te Atua. Tuku mai nei motou talosaga i tou igoa, Iesu, e ala atu ei matou nei. Amene. Lau ko te fakafetai, te tavini fakatokaga o tou talosaga i mua o te Atua, fakafetai, malo. Ia, te avanoaga tenei, avanoa te taimi tenei ki fanau talavou a tatou, e isi se ati a latou e fia fakaasi, o faga tonu ki te aso toetu manumalo tenei. Tuku atu ki fanau a tatou, talavou. Just wait on the side until ko te lia comes. Oh, nofo ia koe se keta. Fira lo. Ole vale.